Bedi jap henca ra ni, balom kamidi weki, bedip noke. Ngala katere waliku, bedip henca ra re. Bedi pu. Dek, ngau henca kan, nanti nga bedi e, rai dohoe. Tahapu rai, namu ngawa rai dohoe. Ira o. Rai dohoe, rai. Rai dohoe. Irae. Irae, wa'ur tonda lokok lakoe. Ne soto, ne soto. Irae, wa'ur tonda walin kontu nahu kae. Ngau vampir aka ka ngae. Ngena jap oto re ni. Midi, midi. Alai, wa'ur rai kalalo nahu kae. Midi doho siwe. Midi vampir. Vampir. Ti dahum di ake ke. Tiwati dahu rau na vampir doho e. Midi vampir. Midi pu. Rai ka ipi jam nggomi doho siwe re ni. Ti ngawan midi vampir ke. Maki ke di kandake sandoe. Rui bada ncau ta awa ke. Daripada nggomi ngaha ba vampir, taho jap ngaha ba rui bada ede ni. Pala na caki si ponto lai lalo na pilin ke. Ain hori ita ta ese re. Ala o, ede pili e. Ain kurang aja ita sandoe. Taho jap ede ni, nahu ma hori wali re. Ire, ede pili e. Ire. Kone ba pili nari nggomi na'e haba. Ire, henca e, henca, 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 ire. Ire, henca doho e, henca doho e. Rai lu'u de uma doho e, rai lu'u de uma re. Alehon suka nga, mai lao ara mbali, mai lao ara mbali nggomi doho siwe re. Irae, irae. Kangau weki nggomi fou re ro dou ma ore, te purai tampara dou bune au kombi re. Ain dahu nggomi doho re, wara nahu. Alae, pili loki nahu re, hina ba hanu nggomi re. Ain tele to'imu. Tele vampir ma ringu ake romo. Ala inae, pili wali lokin. Aina dahu ari e, malum henca na'e pana. Ire. De tele henca ke, katufem nahu ti patan pingga ohan pede re. Nggomi doho ke kani saronto, sam lao capi. Ke, ke, kanimu nggomi ke. Wara sakilo tani saronto re. Kidir sambimbi ai rau. De ngau la Hama doho e, kamidi vampir e. Ando tijap kani sarowa rau, ngau di kamidi vampir.